Hello, ripengrang. Sakantikon rimchaksoa iangni gitalgipa video-na. Indegimina dalde nasimangna anga ia Kamai Kendra apps-o maikai tangkarangko kamaina man·gen. Aro kamaina gita man·a. Iarangko nasimangna ek ek nasimangna anga totally mesokangna gita anga ia apps-ko ra·bataiaha. Aro ripengrang nasimang saoba gitalgipa donggenchim ong·ode subscribe ka·e aro like ka·e aro unbaksanaba bell icon-koba step jole donangna gita man·gen. Aro nasimang ia video-ko download ka·e kalna sikenchim ong·ode video-ni description-ni link-ko on·atmanaha, nasimang download ka·e kalna gita man·gen. Aro nasimang WhatsApp, Instagram aro Facebook aro Telegram, iarangkoba nasimang namnikgenchim ong·ode follow ka·e donangna gita man·pagen. Indegimina nasimang kal·amna skang ong·ode, nasimang kalna gita man·gen, aro download ka·e gitaba kalna gita man·gen. Aro namnikgenchim ong·ode nang·ni ripengskarangna share ka·e kamaina gita man·gen. Aro unbaksanaba ripengrang ia bang·a nang·ni ripengskarangna iako share ka·eba aro nasimang SMS ka·eba nasimang tangkarangko altue kamaina gita man·gen. Indegimina joljol bepet damgija maidake kamaina nanga nasimangna mesokangna. Chalo shuru karta hai. Indegimina ripengrang nasimang first-ba withdraw ka·na sikenchim ong·ode ian withdraw ka·na gita man·gen. Aro nasimang ianon nasimang kamaina gita man·gen. Aro automatic auto get-ko nasong step ataibo mo. Inon nasimangna rotong, rotong, nemeng, nasimangna nang automatic SMS te re·angaigenok mo. Jeni number-onaba re·angaigenok. Unode nang·ni tangka, nang·nasa tangka, nang·nade tangka trong, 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 trong re·anggen. Salo hajal bri chani kana kamaina gita man·gen. Ia anga dao mangmang nasimangna kamai mesokatjok. Hajal soppisni, ritchasku, sotsni man·jokmo. Indegimina kal·e mesokangna gita anga changsatai nasimangna kusi ong·enga. Nasimang chakchikija video-ko bon·e nina jotton ka·bomo. Jedakode nasimang ma·sina man·gen. Skanggipa anga bang·ede mesokatjawa, ia kan·dikbegipakosa anga ra·baaigen, aro nasimang ma·siaigenmo. Skanggipa iako anga baitong ajok sotsnibamo. Iako anga check ka·chaigen. Successful. Check in successful. Daode sotsku ong·jokbamo sotsni uni. Indake ta·raken ong·aiamo. Ta·raken ong·aia. Iade. Indegimina anga daode nasimangna anga iako sikdepe mesokatainokmo node. Bon·e nina jotton ka·bo mo. Unosan nasimang u·igen. Altua ibede, dang nang dam ai bran man·lang joa mo. Altua. Indegimina ripengrang nasimang ma·siginok ia SMS ka·mangmange tangkarang kamaina gita man·gen. Aro da·si nibomo, da·side dakpil komiachimo, dode hajal sotmo bonga, ritcha bonga, sotsku ong·jokbamo. Daode nasimang u·ina gita man·aha, nasimang maidake kamaia, iniming nasimang chanchinaba dongamo. Kali auto mobile auto get-ko step man·e donaibomo. Unon automatic nasimangni SMS-rang ba link-rang gimiknan re·angtoknokbo. Aro mang download ka·genchim ong·ode nang·na on·tisade baritaigenokmo. Uandake nasimangba ia Kamai Kendra app-ko nasimang download ka·bo aro kamaina sikenchim ong·ode download ka·bomo. Iasan ripengrang, nasimangna anga kan·dikbegipa ra·bode, indakemana on·tisa nasimangna anga ia withdraw-ni maiboko mesokatna gita kusi ong·enga. Iano nasimang an·tangtangni maiboko gapatbomo, account-ko gapatbo, unosa nasimang kamaina gita maiba nang·ni withdrawal-ona ianggenmo. Indegimina ripengrang, iasan nasimangna anga dingtangmancha ia Kendra apps-ko ra·bae on·anide. Sakantikon ia video-ko chakchikgija nisoanina mitela. Changgipino nasimangna anga dingtang dingtang kamaiani cholrangko ra·bataigen. Sakantikon mitela.